Hei, asep, asep. Mias kea asep tuh. Miar andau, miar tabal kata asep tuh. Sampai karena balawa tumbang urung tuh gawie. Mangat tutu santai helu. Ini main gitar tuh mari. Hei. Hei, asep. Nyanyi helu. Matamu masih tersimpan selaksa peristiwa. Benturan dan rampasan terpahat di keningmu. Waduh, ya lo sih. Asep nih nampa suaraku tuh kurang-kurang anu kata, kurang-kurang mantap kata. Eweh cara mapui asep terakhir itah tuh lah? Amun tuh dinu kareh keme pehe gawingku. Kenapa udah-udah helu lah. Tapi asep bilang tabal kata, bulu urung tuh babilem boh. Kata aku nggak uluh jano. Kayak Tanjung Risik kan boleh. Asep tuh, awas tana kingsep nah. Sampai ra dulu nah, sengat pun nah. Hei. Asep tuh mias kea kata balang asep. Sampai handak lepah kata tahasengku, mulai penandau tuh tahasengku tuh angat nah. Kata batabal asep tuh, eweh ka je nusul darah hetuh tuh? Tau itu pehe gawi kareh. Goyang dombret, goyang dombret, hei, hei. Goyang dombret, goyang dombret, hei, hei. Tahi aku tuh dia parasih petakku tuh. Uru mahamen, eh, uru mahamen. Eh, ha, eh, uru mahamen. Eh, uru mahamen. Ha, eh, eh. Da, da, da. Nah, ie tuh sakalinya je mirik-mirik darah hetuh tuh, je tau nusul-nusul banget. Ikau tuh lah. Oi. Hetuh kau, hetuh, hetuh, hetuh. Hetuh kau, hetuh helu. Boh, ikau te medakku kareh. Narai, Mang? Ikau kah cara mapui darah hetuh tuh, ha? Kilen, Mang? Aduh. Kanampi panderan tuh lah? Narai tuh nah? Bulu ampie lah. Boh, kilen aku umba gagap kea? Ikau kah je tempun petak tuh? Iya, Mang. Buhen? Dia aku pander, aduh, aku umba je gagap-gagap. Narai maksudmu cara bik naki pisau te, ha? Puna iya, aku parasih petak, Mang. Tau ikau tuh kareh. Boh, boh, boh. Ikau nak main silat kareh, Mang? Nak main silat ikau? Ampun, Mang. Ampun. Makanya ela malawan Mamam Sultan tuh, silat Dayak lihai. Mening kau? Ikau tuh. Haus aku tuh bakalahi dengam tuh. Ikau haus dia? Haus. Yuk, yuk, ke rumah ih, majak. Yuk, yuk, yuk. Masih kau tuh kita mau. Yuk. Haus kalau kau? Haus. Jalan dah ke kute dengan kula. Mamam Sultan tuh kurang lihai lah. Lah. Yuk, yuk, ke rumah. Mundur, mundur, mundur. Mundur itu tuh. Gila kau tuh. Oh, buhen? Wah, payu itah sopan isut. Ikau tuh cara mapui tana lahan. Dia katawam helikopter cara tarawang te nah? Mangaman narai kuam ie te nah? Kabut asap tuh tawam. Oh, iya. Mapui lahan te. Iya, iya, iya. Ie te heka-heka. Pire kua ongkos minyak ah, ongkos panginan, te ongkos rokok ah, mun ie marokok, mun ie dia marokok dia tawa pang, awi dia kasene dengan pilot te. Iya, Mang. Malan tuh nah parasih helu, kareh, kareh, sama 70 kareh. Wah. Tau tuh cara perlawanan lah, entah. Hah? Tau burung tuh jadi ada patep gara-gara asep tuh. Makanya ikau te mahimbau lah akan kawan-kawanmu te. Umba nusul lahan, nusul tana te. Nusul kare barang himba te. Iya, Mang. Ela nusul kilau te, parasih bujur-bujur ih lah. Ikau tuh mereka memang. Kijauh, Mang. Nah, mun kute, mander akan kawan-kawan lah. Ela nusul tana. Iya, Mang. Ela nusul kare lahan. Petak itah tuh nah gambut, murah bakehu. Nah, mander te. Yoh, Mang. Ingat aku te.